È walon, mi qui compte fleur, fleuron. Ène fleur verte è walon, v'la qu'avou sès bons poissons. Ène fleur verte è walon, v'la bèle poisson. On va fé ène lèçon dins l' campagne. Ayi. Su qwè ? Su lès-adjèctifs djondrèsses èt sudjètrèsses. C'èst qwè in-adjèctif sudjètrèsse ? In-adjèctif sudjètrèsse, c'èst qu'i gn-a in vièbe inte li sudjèt èt l'adjèctif. Oyi. Èt l'ôte sôrte, c'èst qwè ? C'èst djondrèsse. Èt l'adjèctif djondrèsse ? L'adjèctif djondrèsse, c'èst : i gn-a nin in vièbe inte li sudjèt èt l'adjèctif. Sârîz d'ner dès-ègzimpes su nosse tauvelê ? L'ivièr, èle èst blantche ou blancausse. C'èst qwè ç' sôrte-là ? Sudjètrèsse. Èt l' deûjin.me frâse ? Èle èst ène miète mole. I faut fé in loyadje. Èle èst-ène miète mole. Èle èst-ène miète mole. C'èst qué sôrte d'adjèctif ? Sudjètrèsse ossi. Li treûjin.me frâse. Il aveut on bê novê tchôd pal'tot. C'èst qwè dins ç' cas-là ? Djondrèsse. Cubin d'adjèctifs qu'i gn-a là ? I gn-a treûs. Lèsqués ? Bê, novê èt tchôd. Èt co ène frâse après ? On blanc cayô. Qu'èst-ce qui c'èst ? On blanc cayô, c'èst djondrèsse. Èt pace qu'il èst a costé, i djont li nom. Co ène ôte frâse ? On djaune tèchou trawé. C'èst qwè cès deûs-là ? C'èst djondrèsse. I gn-a onk pa-d'vant èt l'ôte pa-drî. Ayi. Li dêrin.ne frâse. Nosse maujon èst vîye, mins èle dimeûre bèle. C'èst qwè cès deûs-adjèctifs-là ? Non, c'èst sudjètrèsse. C'èst dès sudjètrèsses. Èt l' difèrince avou lès cîs di d'vant, li deûjin.me frâse, ci n'èst pus l' vièbe èsse, c'èst l' vièbe... Dès-ôtes vièbes. C'èst qué vièbe là ? Li dêrin.ne pitite frâse là. Dimeûre. Dimeurer. Dimeurer. Fé ène frâse an r'wêtant ç' payîsadje-là. Lauvau, i gn-a dès bèlès-orandjes. Ça s'reut qwè ça, bèlès-orandjes ? Qué sôrte d'adjèctif ? Djondrèsse. C'èst qwè l'adjèctif là-d'dins ? Bèles. Bèles, bèles. Ayi. Vo-nos-là divant l'intrêye d'ène vîye prîjon. Èst-ce qu'i gn-a in-adjèctif dins ç' frâse-là ? Oyi. Lèqué ? Vîye. Il èst djondrèsse ou sudjètrèsse ? Djondrèsse. Pouqwè ? Pace qu'i gn-a pont d' vièbe inte prîjon èt vîye. Là, on vèt dès traus, èt c'èst lès tchin.nes dès prîj'nîs, qu'astint mac'nêyes dins l' meur. I gn-a in-adjèctif ? Oyi. Qwè ? Mac'nêyes. Djondrèsse ou sudjètrèsse ? Sudjètrèsse. Pouqwè ? Pace qu'i gn-a in vièbe. C'èst qwè ? C'èst astint. Lès vôsseûres sont hôtes. Qu'èst-ce qu'i gn-a dins ç' frâse-là ? I gn-a in-adjèctif. C'èst qwè ? Hôtes. Qué sôrte ? Sudjètrèsse. Èt si dj' di : oh wè, lès hôtès vôsseûres. Dès hôtès, c'èst l'adjèctif. Oyi, hôtès. Èt il èst qué sôrte ? Djondrèsse. Djondrèsse, pouqwè ? Pace qu'i djont li mot vôsseûres. Èt vola, c'èst l' toûr awêtrèsse. I gn-a in-adjèctif ? Lèqué ? Awêtrèsse. Djondrèsse ou sudjètrèsse ? Djondrèsse.